Twalenu mazu ku matuñejima, twalenu, o twalenu. Nsañu ya kukeña kwa Mwanta Yesu, twalenu, o twalenu, o twalenu. Tentamenu mwani. Ifuku dalelu chinshikenu ha kuchiñeja kwabadika yuma yejima yampata munu mwishina. Kwiji eyi mukwetu tunakuhanda hanu hamaseki, eyi kuchiñeja kweyi hichumanyi? Antu amavulu adi nakuchiñeja nawu akayi kumashikola ansukula amaneni, amakwawu adi nakuchiñeja nawu wena akatweshi kwiñila nyidimu kulonda atweshi kutambula mashilingi nakutwesha kulanda yuma yejima yena akeñawu. Hadaha amakwawu adi nakuchiñeja nawu wena atweshi kusumbula nakusumbuka. Yitoñojoka yejima iyi yayiwahi mukuhanda kwetu hanu hamaseki.